ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓔꓲ ꓩ-ꓢꓲ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓠꓽ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓪ ꓗꓴ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓔꓲ ꓑ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓫꓱꓹ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓥ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓶꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓒꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓳꓸ ꓙˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓶꓻ ꓔꓯ ꓡꓲꓽ ꓙꓱˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙ ꓗꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓶꓻ ꓔꓯ ꓡꓲꓽ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓡꓲꓽ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓳꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓙˍ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓲˍ ꓡ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿